الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу Жюнгютей жамаат. Абдуллагь гьажи айтгъанлай, сиз де сюеген, мен де сизин сюеген, Жюнгютейге гелмеге сюеген жамаат, биз де шолай ойлашабыз сизин гьакъыгъыздан, Аллагь рази болсун, Аллагь. Биз де сизин гьакъыгъыздан шолай ойлашабыз, сиз де кёп имамланы, кёп къадилени сюеген халкъсыз. Аллагь рази болсун, Аллагь, сизге де ва сизин ата-анагъызгъа да ва оьлгенлеригизге де Аллагьу Таала рагьмат этсин, я Аллагь. Иншааллагь, къардашлар, болажакъ бугюнгю ваъза сабурлукъну гьакъындан. Кёбюсю, Аллагь, гьалиги заманда адам авруй, адам балагьгъа тюше, авариягъа тюше, тюрлю-тюрлю мусибатлар бар Аллагьдан гелеген. Шоланы гьакъындан Пайхаммар Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, китапларда не айта, иншааллагь, шо гьакъда болажакъ. Мунда насигьат, къардашлар, Гьюсейин гьажиден сонг сизге бираз уровень гиччи болма да бола. Ай, нечик де янгыдан бираз таълим бола дей. Сув ёкъ буса, таяммум этме тюшюп къала чы да. Шолай уллу имамлар болмагъан сонг, бизин йимик таяммумлар да ярай да, иншааллагь, заманда бир эте турмагъа. Аллагьу Таала, къардашлар, бизге, бусурманлагъа, сабурлукъну гьакъындан айта туруп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. Анкабутну 59 ва 58-нчи аятларындан. Аллагь айта, къардашлар: «Гьей, иман салгъан бусурманлар, гьей, яхшы амаллар этеген бусурманлар, Аллагьу Таала сизин женнетлерде сизге онгаргъан уллу-уллу уьйлер, уллу-уллу къалалар, оьзлени къалаланы тюбюнден оьзенлер агъагъан, оьзюне сиз гирип, бираз замангъа тюгюл, даимге оьзюню ичинде къалагъан, нече де яхшыдыр Аллагьгъа ибадат этегенлер», — деп айтып, шу амаллар кимлеге деп артындан геле, къардашлар: «الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون». Оьзлер сабурлукъ этген ва Аллагьгъа да аркъа таяйгъанлагъа шу даража бусагьат айтып гетген. Бизде кёбюсю, бизин халкъ нечик бола деп айтсагъыз, бир авур иш юрюлюп тура буса, меники де, сизинки де башгъа тюгюл, бир аз заман да къалмай адамны бир сюрюнюп, иши бажарылмай бир зат болса, бизин биринчи зат этеген сразу гьайкел, сразу бизге къутсузлукъ, сразу биз аны язма башлайбыз. Яда бир аврув тийсе, сразу алгъасайбыз больницагъа. Онда тюшген заманда да кёбюбюз сабурлукъ да этмейбиз, къардаш. О бизин хасият, инсанны хасияты о. Тек Аллагьу Таала пайхаммар йиберип, бизге нечик яшавну гьакъындан англата туруп гелген. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, имам Муслим токъташгъан гьадислерден: «عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير». Муъмин адам, биз адамлар, къардашлар, бусурманлар, нече де ажайып. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, биз сююп айта муну: «إن أمره كله خير». Бары да иши бусурман адам яхшы. О ягъы да яхшы, бу ягъы да яхшы. Муъминден къайрыгъа дагъы шу даража ёкъ деген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Не зат деп айтсагъыз: «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له». Равагьу имам Муслим. Имам Муслим айта, къардашлар, пайхаммар гьадисин. Муъмин адамны не ягъы да яхшы деген заманда, яхшылыкъ гелсе, бусурман адам не эте? «Альгьамдулиллагь, шюкюр, альгьамдулиллагь», — дей. Амма бир аврув гелип къалса да, огъар да «Альгьамдулиллагь», — дей, сабурлукъ эте бусурман адам. Аллагьу Таала балагь берсе де бусурман адамгъа, шондан да къазана бусурман адам. Аллагьу Таала инсангъа, бусурмангъа бир яхшылыкъ берсе, шондан да инсан къазана, къардашлар. Бу даража бар, къардашлар, янгыз бизин умматгъа. Янгыз бизин уммат деген заманда, къардашлар, пайхаммарны гьадислери бар, алайгьиссалату вассалам, айтагъан, алдынгъы пайхаммарлар да умут эте туруп гетген умматдан болмагъа, Мугьаммадны умматындан болмакъгъа умут эте туруп гетген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Дарда айта, пайхаммарны эшитдим дей айта туруп, алайгьиссалату вассаламны, Аллагьу Таала айтгъан деп: «يا عيسى إني باعث من بعدك أمة إن أصابهم ما يحبون حمدوا وإن أصابهم ما يكرهون احتسبوا وصبروا ولا حلم ولا علم». «Гьей, Иса, — деп айтды дей Аллагьу Таала, — мен сизден сонг, Бану Исраиллерден сонг бир къавумну яратажакъман», — деп айтгъан Аллагьу Таала. Олай къавум, оьзлеге яхшылыкъ гелсе, «حمدوا», гьар заман макътав этип тура, «альгьамдулиллагь» деп, шонда шюкюрлюгюн этип турагъан халкъ гележек. Оьзлеге бир менден бир къыйынлыкъ гелип къалса, шогъар да шюкюрлюк этип туралар да гележек деген. Шону зувабын къаравуллап, «ولا حلم ولا علم». Оьзлени не илмусу да ёкъ, Аллагьдан гелген бир хилму деп айта дагъы даража. Шолай заты да ёкъ, простой халкъны айта, бизин йимик. О заманда Иса алейгьиссалам айтды: «يا رب كيف يكون هذا ولا حلم ولا علم؟» Бану Исраиллени заманында шу даража болгъан только алимленики. Я Аллагь, илмусу да ёкъ, хилмусу да ёкъ кюйде, шу затгъа шюкюрлюк этип, шу затгъа сабурлукъ этип, нечик бажаражакъ олар деген заманда, «أعطيهم من حلمي وعلمي». Аллагь айта, азза ва жалла, Мугьаммадны умматына, алейгьиссалату вассаламны гьюрметинден, ону умматына мени хилмумдан, мени илмумдан бережекмен олагъа деп айтды дей, къардашлар. Къарагъыз, бизин умматдагъы, Мугьаммадны умматындагъы, алейгьиссалату вассаламдагъы даража, шо сабурлукъ этеген, балагьгъа сабурлукъ этеген даража, къардашлар, Бану Исраиллени заманында алимлер только болгъан. А къалгъан халкъ шо вакътиде бир балагь тюшсе, асси болуп, бир яхшылыкъ берсе, шонда шюкюрлюк этип бажармайгъан халкъ болгъан. Шулай затны бажармакълыкъ уллу алимден санала болгъан, къардашлар. Гьали биз де любойубуз шону юрютебиз. Альгьамдулиллагь. Бу гьадисни токъташа, къардашлар, токъташгъан гьадислерден имам Бухари салгъан рамкалар бар. Гьадисни токъташгъан, токъташмагъан деп, шу имам Бухари салгъан рамкалагъа гёре токъташгъан гьадис бу сагьат шу мен эсгерген. Саад бин Аби Вакъкъас Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гелип айтгъан бу: «Я Расулаллагь, лап да къыйынлы халкъ, лап да балагьгъа тюшеген халкъ кимлер?» — деген заманда, Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Ал-анбия, биринчилей пайхаммарлар. Сонг шогъар ошагъанлар, ошагъанлар, шогъар ошагъанлар». Ону маънасын зат деп айтсагъыз, гьали биз де айтабыз, сиз де айтасыз. Биревге бир балагь тюшген заманда не айтабыз? «Я, не гюнагь бар экен шо?» — деп айтабыз барыбыз да. Айтабыз чы, къолланагъан сёз бизин арабызда. Бизин эсибизге геле, адамны гюнагьы болмаса, бир огъар бир балагь тюшмей деп эсибизге геле. Шолай юрюле, нечик де адатда. Тек, къардашлар, билесиз, пайхаммар не гюнагьы болгъан? Пайхаммарны совсем гюнагьы болмагъан. Олай болгъан заманда эки тюрлю геле, къардашлар. Балагь гюнагь саялы, балагь даража саялыгъа. Бизге тюшген аврув, бизге тюшген шо балагьлар, авария, урланды бир затыбыз, машинибиз бузулду, не билейим мен, тюрлю-тюрлю аврувлар болду, балабызгъа болду. Барысы да, къардашлар, я да гюнагь, я да буса гюнагьынг ёкъ буса, таптаза адам бусанг, я да сагъа даража. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта туруп гетди дей: «Ол халкъгъа, шо пайхаммарланы йимик, пайхаммарлагъа ошагъанлагъа йимик, шолагъа балагьлар тюше туруп гетежек. Оланы арасында алимлер де бар, салигьлер де бар, асгьабалар да бар, барысы да, барысы да. Гьатта оьзлеге уллу балагьлар тюшген заманда шолар сабурлукъ этежек», — деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. «Шолагъа оьлюм гелип къалса да, шо сабурлу кепде, Аллагьгъа асси болмагъан кепде оьлюп гетежек. Сизин арагъызда биригиз бир савгъат берсе, нечик сююне бусагъыз, шо халкъ оьзлеге Аллагьу Таала гелген балагьгъа сююнедир», — деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагьны болгъан, къардашлар, бир Къасва деген бир аты, бир бек чабагъан аты болгъан дагъы. Нечик де бирев савгъат этип буса да, бары да атда, бары да скачкаларда оза болгъан, бары да бу ярышда ута болгъан гьар заман Пайхаммарны аты, саллаллагьу алайгьи васалламны. Баягъы асгьабалар да тура: «Вай, бизин Пайхаммарыбыз, муна бары да аты муну ута», — деп турагъан заманда, бир керен сала о ярышда жугьут да бар, бары да бар, эрмели де бар, барысы да бар. Бир жугьутну аты Пайхаммарны атын артда къоюп, артда къоюп, олай яхшы алгъа чыгъып озуп гете. Баягъы бу асгьабалар: «Ох, сени Пайхаммарны атын утуп къойдулар чы да», — деп, булар къыйналгъан, Пайхаммаргъа барып гьариси: «Я Расулуллагь, нечик бола олай, нечик, нечик?» — деп, бир тамаша болуп гетген. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Бу дюньяны аламаты, дюньяны иши бу. Бир утасан, бир уттурасан». Дюньяны гелиши, гелими шолай, къардашлар. Бир адам бир авругъан заманда гьалек болма тарыкъ тюгюл. Аллагьу Таала бир аврувну сынав учун бере. А бир-бир аврувлар бар, Аллагьу Таала берген, огъар себеп ёкъ, къардашлар. Шо аврувдан сен оьлюп гетесен. Сен юз ярылсанг да, юз тешилсенг де, нечакъы акъчаланг болуп, Германияда уьйлер алып яшасанг да, Израильге барып уьйлер алып яшасанг да, шо аврувдан сагъа къутулмакълыкъ ёкъ, къардашлар. Къала бир зат, не зат? Сабурлукъ. Аллагьдан гелген балагьгъа, шо аврувгъа бир аз сабурлукъ этсегиз, иншааллагь, оьлсегиз, женнет сизге. Шо затдан оьтсегиз, аврув къалса да, адам магьрюм къалмай да, савапдан магьрюм къалмай, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, авруйгъанлагъа кёбюсю айта муну. Нечик де аврув деп айтагъан зат, бираз барыбыз да авругъанбыз да, гёре адам тиш авруй, къурсакъ авруй, аякъ авруй. Адам гече юхлап болмай, сабурсузлукъ. Бар халкъ биле де нечик зат экенин аврув деп айтагъан зат. Тек, къардашлар, Аллагьу Таала шу аврувну алдын алмакъ учун Аллагьу Таала кёп женнетлени айта. Кёп Аллагь оьзюню гюнагьларындан гечмеклени айта. Шо затны ойлашса адам, аврув енгил болмаса да, нечик де сабурлукъ этмесе, амма гюч чатажакъ. Аллагьдан гелген салам деп санала, къардашлар. Бир адам авруса, бир адам уьстюне баргъан заманда бир 15 йыллар деп айта да, 15 йыллар авругъан адам болгъан тёшекде. Барып бугъар нечик де юрегине сабурлукъ салайым деп, Аллагьны саламы, вапалан деп турагъан заманда, я Аллагьу Таала, менден къайрылагъа салам берсе ярамаймы деп айта эди амалсыз. Адам шолай болуп къала да, къайсыбыз да. Инсан деп айтагъан зат бек осал зат. Барыбыз да юрюйбюз, барыбыз да ярабыз деп, инсандан осал зат ёкъ, къардашлар. Шончакъы да шинчеги тамуру гетсе, шунча мен-мен деп де 150 кило гелген къаркъара тамташгъа уруну байлана, биз аны да англамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гьадисинде айта, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда шу авруп, балагь тюшюп, къыйынлыкъ тюшюп, сабурлукъ этгенлеге Аллагьу Таала муна шулагъа шулай зуваплар беригиз, муна шулагъа шулай къалалар беригиз деп сайлайгъан заманда, оьмюрюнде де аврумагъанлар ойлашажакъ дей: я Аллагь да, бизге дюньялыкъда аврув берип, къайчыларындан къаркъарабызны гесип-гесип туруп, шолай къыйналып тургъанбыз деп эсине гелер дей, авруп сабурлукъ этгенлеге береген савапларын гёрген заманда. Шулай савап зат, къардашлар. Сиз гелмесин, Аллагьу Таала сизин унутуп къалгъан, Аллагьу Таала сизин гёрмей, гёре. Аллагьны ихтиярсыз япыракъ, шу тюшюп барагъан япыракъ да чайкъалмай, шу жабаргъа тюшме де тюшмей. Аллагьны изнусу болмаса, Аллагьны ихтияры болмаса. Аллагьу Таала билип берген сизге, бизге береген балагьны, бар затны билип берген. Инсан болма тарыкъ сабур оьз башына. Къарагъыз, бизин жагьиллер машин ургъанда не эте? Чыгъып явушабыз, биз шинчеги жап-жагьил яшлар, сабурсузлукъ этебиз. Бир аз заман сабурлукъ этсенг, шу ерден сен оьтесен. Савап да алдынг, башгъа явушгъан учун о машин сен тюзюлмей чи. Бар деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абу Давуд, имам Агьмад токъташдыргъан гьадислерден, къардашлар. Бар бир-бир даражалар. Аллагьны алдында бар бир даража. Огъар ибадатдан етишип болмай адам. Огъар садагъадан етишип болмай адам. Бир даража салгъан Аллагьу Таала, шо даражагъа етише только авруп, балагь тюшюп, шогъар сабурлукъ этген адам только етише. Аллагьу Таала бир адамны шонда да балагьгъа, шо даражагъа етишдирме сюйсе, Аллагьу Таала шону къыйнап къарай. Я да оьзюн къыйнай, я да мал берип, я да буса малын алып, мал якъдан къыйнай, я да буса баласын алып, я да баласын аврутуп, шо якъдан не зат буса сени Аллагьу Таала сынап къарай. Сонг сен шогъар сабурлукъ этсенг, шону Аллагьдан савабын къаравулласанг, сагъа шондагъы даража сагъа къарап тура. Бар Аллагьны шолай даражалары, только сабурлукъ этме тарыкъ. Бир аз чыдама тарыкъ, оьтюп къала, къардашлар. Аврув деп айтагъан зат, сиз де гёргенсиз, бир жума, эки жума, уьч жума. Муна шу основной авруйгъан аврувлар шу. Бар узакъ авруйгъанлар да. Кёбюсю шу аврувда, къардашлар. Нечик де дарман ичсенг де сразу сав болуп къалмай о. Всё равно шу авруйгъан затгъа инсан сабурлукъда турма тарыкъ, къардашлар. Асгьабаланы ичинде болгъан, Пайхаммарны асгьабалары авруйгъан заманда гьариси гелип: «Я Расулуллагь, дарман ичсем яхшымы, сабурлукъ этсем яхшымы?» Бирлерине Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сабурлукъ эт», — деген. Бирлерине буса: «Дарман ич», — деген. Муну маънасы: «Дарман ичме яраймы?» — десегиз, ярай. «Больницагъа ятма яраймы?» — ярай. Ондан бир зат да ёкъ, къардашлар. Бу гьадисге де къаршы чыкъмай, аврувларына шифа этген учун инсан Аллагьгъа да къаршы чыкъмай. Олай къаршы чыгъа десек, биз не бола? Аллагь бергенге шо кюйде чыдама тарыкъ деймисегиз, давай, бу сагьат къырда нечик сувукъдур? Не якъгъанбыз печени? Давай, къырдагъы кюйде, сувукъ кюйде турайыкъ алайске. Аллагь берген сувукълукъ чу. Язда, яллавда неге кондиционер ягъабыз, неге исси кюйде турмайбыз? Олай ахтарып берсегиз, кёп зат бар. Шону учун, къардашлар, шу янлардан къарагъан заманда аврувуна дарман этмеге ярай инсан. Амма бола чы, аз-маз аврувлар бола. Адам оьз-оьзюне ният этип, бар да аврув деп сен бираз зат болар. Шу бир-бир аврувланы тутуп, Аллагь лиллагь учун мен шугъар сабурлукъ этежекмен. Дарман ичмейсен, бир зат ичмейсен, уьстевюне кант этмейсен. Муна аны баш лап да ери. Кант этмейсен аврувунга, муна шогъар сен Аллагьдан савап къаравуллап турасан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьали бизин арабызда юрюлей, барды къара адам бираз, не билейим, Аллагь янында ёкъ буса да, бизин гёзлерибизде бираз тёбен адам. Болма ярамай, инде шолай гелген. Пайхаммарны заманында болгъан олай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бир керен: «Женнетге баргъан къатынгишини гёрме сюемисиз?» — дей. Ажайып зат чы, женнетге ким? О заманда гьариси «сюебиз, сюебиз» болуп гетген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир къара къатынны гёрсетген. Къап-къара къатынны, айтгъан: «Муна шу баражакъ», — деген. Не себепден деген заманда шол адам гелген, къардашлар, къатынгиши, Пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, мен авруйман, — деген, — бек. Шондан сюемен сен дуа этип, мени шу аврувум тайдыргъанны сюемен», — деп. Себеп сюемен деп гелген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Пайхаммар не айта? «إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله أن يعافيك». فقالت: أصبر. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Сабурлукъ этсенг, сагъа женнет бар», — дей. «Шу аврувунга сабурлукъ этсенг, сагъа женнет», — дей. «Амма сюемсенг, дуа этемен, Аллагь ачар сагъа», — дей. Къара, эки условие берген. Къатынгиши: «Я Расулаллагь, мен сабурлукъ этемен», — дей. «Сабурлукъ этемен», — дей Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламгъа. О заманда о бир дагъы бир хабар бар, къардашлар. Бу бир къатынгиши шулай, мунда о ерин язмагъан. Тек бу къатынгиши авруй болгъан, бир башы гетип авруй болгъан. Халкъ арагъа чыгъып, булай чечинип къала болгъан. Ну, авраты ачылып къала болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан заманда, шу аврувун къой деген заманда, тилеген деп айта къатынгиши, шу халкъ арада шулай явур болуп къалагъан затны тайдырт деп. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам къол гётерип дуа этген. Авруй туруп къалгъан шу къатынгиши, но шолай бир ачылмай, шу бу явурлукъ ишин тайдырып къойгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу гьадис, къардашлар, бу сагьат бизин Пайхаммар алейгьиссалату вассалам арабызда ёкъ буса да, шолай сыйлы, уллу адамлар да, асгьабалар да ёкъ буса да, шу гьадис магъа да геле, сизге де геле. Бугюн бу сагьатда биригиз авруп, авругъан заманда: «Мен шугъар сабурлукъ этемен». Давай башлайыкъ баш аврувдан. Гьар гюн давление бола, нечте, аз-маз аврувлар бола чы къайсыбызныки де. Эки-уьч гюн Аллагь лиллагь учун вообще кант этмейсен, иржайгъан кюйде турасан, юрегингде: «Мен савабымны къаравуллап тураман», — деп. Она сагъа женнет, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гелип, бир дагъы бир къатынгиши гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, ادع الله لي. Магъа дуа эт, мени аврувум тайдырсын», — деп гелген бир дагъы бир къатын Расулуллагьгъа саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу айтгъан: «Эгер сабурлукъ этсенг, сагъа гьисап-суал болмас», — деген. Бирисине айтгъан: «Женнет», — деген. Бугъар айтгъан: «Гьисап-суал болмас. Шо къыйынлыкъгъа сен чыдасанг, шо гьисап-суалны къыйынлыгъы шо болуп къалажакъ. Шо булан битди сен. Гьисап-суал сагъа болду дюньялыкъда. Сюемсенг, дуа этемен», — деп айтды дей. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалат, бу къатынгиши айтгъан: «Бал асбиру ва ла гьисаба алайя». Пайхаммаргъа айтгъан: «Мен сабурлукъ этермен, гьисап-суал болмай къалсын магъа», — деп айтды дей къатынгиши гелип. Шу гьадислер, къардашлар, барысы да бугюн де, бу сагьатда да бизин арабызда бар да бар, къоллана, къардашлар. Шуну маънасы шу, ну, действиясы деп айтып къояйыкъ. Бу сагьатда да гьадисни, шу Пайхаммарны гьадиси бу сагьатда да, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам булай, гьали китапларда яза, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асыл сёйлей болгъан, арив сёйлей болгъан. Сёйлейген сёзю бири-бирине къыйышып, бири-бири къыйышмайлы, шулай бир сёйлемей болгъан Пайхаммарны сёзю, алейгьиссалату вассаламны, шу гьаливаны йимик гесилип, гесилип, гесилип. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир керен асгьабаларындан бирче барагъан заманда къуругъан терек гёрген. Къуп-къуру, япыракълар тёгюлюп битмеген гьалда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тутуп, мазаллы къатты адам болгъан Пайхаммарны, бу словарьларда яза, 1 метр 88 сантиметр геле болгъан. Ну, ойлашыгъыз. 1 метр 88. Примерно шолай яза Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ростун. Бек, булай, мазаллы, къатты, гючлю адам болгъан. Бир-бир гьадислерде яза, дёрт адам гючю болгъан. Бир-бир гьадислерде яза, 40 адамны гючю болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Яхшы къоччап болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Тутуп терекни, шо къуруп турагъан, япыракълар тёгюлген, алып чайкъап, чайкъап, терек тёгюлмейми, япыракълар варх деп тёгюлдю дей барысы да. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къыйырындалагъа сёз булан англата болгъан, и гьал булан англата болгъан. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Гёрдюгюзмю шу терекни?» — деген. Япыракълар тёгюлеген. Шу япыракъларындан да бек тез тёгюле инсангъа гелген аврув, инсангъа гелген ачытдырыв, шу мусибатлар, балагьлар, шолагъа сабурлукъ этген заманда шу терекни япырагъындан да тез тёгюле инсанны гюнагьы деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гиччи яшгъа шону гёрсетсе, гиччи яш да англай шону. Шончакъы да инсангъа, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ашап, чайнап, ют къойса болагъан кепде бизге уьйретип гетди Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам динни, къардашлар. Ва женнетни нечик къазанмагъа болагъанын да бизге Пайхаммар тюгюлмю алейгьиссалату вассалам уьйретип гетген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дагъы да бизге айта, къардашлар: «Гьей бусурманлар, Аллагьу Таала балагь береген заманда билип бере. Инсанны гюнагьына, даражасына гёре бере. Шо топуракъдан яллатып, гюйдюрюп, токъалап чыгъартагъан алтын нечикдир? Шо алтын не йимик? Халкъгъа, масала, бу сагьат шунда 100, 200 адам бар буса, бу сагьат бир баш аврув ташласа шунда бизге, барыбызгъа да, бирибиз агь-угь дежек, бириси ташкесекни тёлежек, бириси альгьамдулиллагь дежек, бириси дармангъа чабажакъ. Къара, гьар ким бир тюрлю. Аллагьу Таала гьар адамгъа бир балагь бере. Шоланы арасында тап-таза алтыны, Аллагьгъа да сабурлукъ этип, берген балагьгъа шюкюрлюк этип, шолай чыкъгъаны, шо топуракъ арасында хоткайгъанда бирлери темир чыгъып къала, бирлери таза тюгюл алтын чыгъып къала, таза болса да бир ёлакъларындан чыгъып къала. Шолай зат, къардашлар, инсанлар деген. Бугюн бу сагьат бизин англатагъан кюйде, бизин тилибизден англайгъан кюйде, давай айтайыкъ шулай масаланы. Масала, сагъа айтаман мен, масала, чимдейме сени къолунгну, и айтаман. 5 минут чыда, бу сагьат сагъа жип беремен дей. Валлагьи, биллагьи, мен де чыдайман шогъар, сен де чыдажакъсан шогъар. Чыдажакъбыз, барыбыз да чыдайбыз. Неге? Бизге айтып турагъан бу сагьат бир жип бар. Аллагь айта бизге, женнетни тёрю бар сизге дей. Чыдагъыз бир аз заман дей. Бир аз заман чыдасакъ бола. Может, бирев 60 йыл яшай, может, бирев шунда чыкъгъан заманда уже заманы битип тура ону. Аллагь биле ону. Бу сагьат токътагъан, эгер суратны гелтирсек, гьар адам ажалы шулай уьстге барып чыкъса, биз гёрюп къоюжакъ эдик, гьа, онки бите тура ажалы, гьа, мунки гьали бар, мунки бите тура. Шолай зат, къардаш, ажал деп айтагъан зат. Шончагъы да бир бек йыракъда тюгюл ажал, алдыбызда ажал, къардашлар. Бу чыдагъыз деген заманда шолай суратлама тарыкъ, адам шолай сабурлукъ этип бажарма тарыкъ. Амма сабурлукъ этмесенг, сабурлукъ этмесенг не бола? Сагъа бир жума авруп да къалажакъсан, гьаппа вайын ачытдырды. Зувап да язылмады, бир зат да язылмады, битди. Шолай зат сабур деп айтагъаныбыз, къардашлар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, Аллагь айтды деп, бу къара айта, гьадисил къудси. Бу къара айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, Аллагь йиберер дей бир малайикни оьзюн, бир палан адамгъа бар, шогъар шону, ну, тёк шогъар балагьны, бер тюгюл, тёк. Ну, бир балагь тюшдю, авария болду, улан авруду, оьзю авруду, бир дагъы бир зат болду, бир дагъы хабар чыгъа, ону акъчаларын урлап къойгъан, бир дагъы хабар чыгъа, ону планын, ака, зелёнкасын бирев алып къойгъан. Ну, шу балагь дюньяда болуп турагъан бугюн бу сагьатда. Шону тёгер деп айта, Аллагьу Таала гелип айтар дей малайик, биз шогъар бердик, тёкдюк шону. Аллагь айтар дей, къоюп къайтыгъыз деп. Фа инни ухиббу ан асмаа савтагьу. Аллагь айтадыр деп айта Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, мен ону зигер этген, шу къыйналагъан, шу тавушун, йылайгъан тавушун эшитме сюемен, шу мени къулум деп айта Аллагьу Таала, къардашлар. Бар бир-бир аврувлар, Аллагь сенден шу йылагъанынгны сюе. Менден башлап биз не этебиз? Мени кисемде акъчам да болса, мени айтгъан сёзюм де юрюлемсе, магъа бирев де сёйлемеймсе, мени ишим де бажарыламса, менден башлап барыбыз да салам берме де сюймейбиз хоншубузгъа. Къара, биз уже гетип барагъан заманда, уже гётерилип, уже жабарда, аякъларыбыз жабаргъа тиймеген болгъан заманда Аллагьу Таала не эте? Харт да бере бир балагьны, еринге сала, токъта, токъта. Шо заманда Аллагьу Таала сенден сюе йылагъанны. Аллагь сенден сюе оьзгер ялбаргъанны сюе, къардашлар. Аллагьу Таала бар аврувлар шо уланынга бере, шо заманда да Аллагь сенден сюе шо парахат, Аллагьгъа гече туруп ялбаргъанынгны сюе. Шону учун, къардашлар, Пайхаммар гьадиси бар, алейгьиссалату вассалам, айтагъан: сиз саппа-сав заманда да, ишигиз кюйлю заманда да, бир зат да ёкъ заманда да, сиз Аллагьгъа ялбарыгъыз. Аллагьу Таала бир балагь гелген заманда ялбарсагъыз, Аллагьу Таала тез ачар сизин балагьыгъызны деп де гьадислер бар, къардашлар. Шону учун да Аллагьу Таала берген балагьланы бары да гюнагь учун тюгюл, къардашлар. О сен учун, ахыратда сагъа бир даража бермек учун да болуп къалмагъа бола олай затлар. Вёрегиз, вёре, къардашлар, Аллагьгъа гелген затны Аллагьдан, давайыгъыз, сабурлукъ этейик, давайыгъыз, саваплар къазанайыкъ, женнетлер къазанайыкъ, къардашлар. Пайхаммар айта, саллаллагьу алейгьи ва саллам, имам Табарани ривайат эте бу гьадисни Ибну Аббасдан, Пайхаммар зукъариси айта. Я, Пайхаммар айтды дей, алейгьиссалату вассалам: «من أصيب بمصيبة بماله أو في نفسه فكتمها ولم يشعها إلى الناس كان حقا على الله أن يغفر له». Пайхаммар айта, саллаллагьу алейгьи ва саллам, кимге Аллагьдан бир балагь гелсе, малына, нафсына, баласына, оьзюгер, шонда биревге де айтмаса шо адам. Айтмай биревге де. Тишлерин къысып токътагъан: «Аллагь, сен бергенсен, мен чыдажакъман», — деп токътаса шу адам, Аллагьу Таала шу адамны гечмей къоймас. Аллагьгъа тийишли шу адам гечмеге деп айта Пайхаммар, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Шолай саваплар бизге къаравуллагъан, къардашлар. Нюрде, женнетде, даражада, къардашлар, ташланып турмай. Шо женнетдеги даражаларда бириси де гьавайында тюгюл, къардашлар. Бир аз сабурлукъ этме тарыкъ. Адам ойлашагъан заманда бир балагь гелип, гьар заман: «Вай, не ишим?» Бирлери булай плакатлар илме башлай уьюне. Намаз да этмей о адам. Явлукъ да байламай о къатын гиши. Амма иши бажарылмаса, сразу Аллагьдан кёмек сюе. Гьайкел язгъан сюе. Гьайкел не этсин сагъа, амалсыз, талайсыз? Намазынг да, оразанг да, башынг да, бар затынг да ачылгъан буса, бу явур буса. Гьали бир эки-уьч жума алда бизде болду бир зат, бир къайчы табып къойгъан уьюнден, сынгъан къайчы, гиччи къайчы сынгъан. Вай, амалсыз, талайсыз. Мен билеген адам, валлагьи-биллагьи, намаз да ёкъ, оразасы да ёкъ, башы да ачылгъан, бар зат да ачылгъан. Просто шу бу явур положение, бир де башгъа тюгюл, Аллагьу Таала шу гьукму чыгъарып, жагьаннемге барагъанча адам. Намаздан къоркъмай адам. Аллагь айта: «Намаз этмесенг, жагьаннемни тёрю сагъа, тёнгейсен жагьаннемде», къоркъмай адам. Сынгъан къайчыдан къоркъа талайсыз. Шогъар ошагъан башгъа затлар да, къардашлар, Аллагьу Тааладан барысы да гелип тура олар. О болуп къалмагъа да бола, бу болуп къалмагъа да бола. Аллагьны алдына баргъан заманда сабурлукъ этсек, иншааллагь, барысы да гетежек. Пайхаммарны агьлюсю, анабыз Айшат, радияллагьу таала ангьа, Абубакар Сыддыкъны къызы, Пайхаммарны лап да сюйген къатыны. Оьзю гьадислени жыягъан заманда къатынгишилерден биринчи адам. Къатынгишилерден биринчи адам, гьадислени лап да кёп айтгъан. Эргишилерден бешинчи ерде Айшат, эргишилер гьадислени жыягъан заманда лап да кёп жыйгъанланы арасында бешинчи ерде анабыз Айшат, радияллагьу таала ангьа. Булар болгъан Минада, гьажгъа баргъанлар биле Мина къайда экенни. Минада къараса, асгьабалар, гьа-гьа-гьа, бириси къурсагъын тутгъан, бириси къолун уруп кюлей. Айшат айта: «Не кюлейсиз? Не болгъан?» Бу айта: «Палан адам онда чёплеге йыгъылып, елке тамуру сына къалды, гёзю чыгъа къалды», — деп, бизин хасият. Инсанлар, шу вакътиде инсанлар, биз де инсанларбыз. Кюлей булар. Бу айта, Айшат: «Я, неге кюлейсиз?» Пайхаммарны эшитдим дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта туруп: «ما من مسلم يشاك بشوكة فما فوقها إلا كتب الله له بها درجة ومحيت عنه بها خطيئة». Я, неге кюлейсиз о адамгъа, ну, авуртду о адамгъа дей. Пайхаммар гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламгъа: «Бир муъмин адамгъа не тегенек гирмес, не тегенекден де аз, тегенекден де аз не болма бола? Замса бир зат, шинчиги. Шо ачытдырыв ачытса да бусурман адамгъа, шончакъы сувап, зувап да языла шогъар, шончакъы гюнагь да тая шондан. Огъар не кюлейсиз?» — деп айтды дей Айшат, радияллагьу таала ангьа. Эй, къардашлар, сизге бир зат болуп къалса, хата, бир балагь болуп къалса, сююнюгюз, сизин гетди, гюнагьыгъыз гетди шончагъа къадар. Нече авуртдумса, шонча гюнагьыгъыз да тайды, шончагъа даража да гётерилди. Наоборот, о къара, Пайхаммар айта чы, муъмин адамны бары да яхшы дей. Аврув болдуму? Альгьамдулиллагь, гетди гюнагьларынг. Гюнагьларынг ёкъмуса, гетди даражанг оьрге багъып. Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны, къардашлар, Пайхаммар болса да инсан, инсан пайы да бар Пайхаммарны. Асгьабалар да асгьаба буса да, олар да инсанлар, къардашлар. Бизин йимик, бизин эсибизге геле барыбызны да: «Гьа, Пайхаммар, ва да, Пайхаммар чы, Пайхаммар, Аллагьу Таала огъар берген чи дагъы, бизге бермеген чи дагъы». Асгьабалар, олар Пайхаммар къырыйында болгъан чы дагъы, олар, о чу асгьабалар, биз кимбиз? Биз жюнгютейли бир адамбыз деп эсибизге геле бизин. Пайхаммарны гьадислери барысы да жюнгютейлилеге де геле, торкъалылагъа да геле, дагъыстанлылагъа да геле, араплагъа, барыбызгъа геле, къардашлар. Бир йимик. Бир йимик, къардашлар. Шунда айтылгъан затны сен айтажакъсан, сабурлукъ герти юрютежексен. Оьлген заманда шо арапгъа сёйлеген Мункар Накир, шо сагъа да сорай шо соравну. Шо Китайдагъы бир адамгъа Аллагьны алдына барып токътаймыса, сен де токътажакъсан Аллагьны алдына. Шо соравланы сагъа да берилежек, саваплар, сабурлукъ этгенсен, сен туражакъсан сююнюп, сабурлукъ этмеген адам туражакъ талашып. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалату вассалам, шо жыйылгъан ерде: «أتحبون ألا تمرضوا؟» Пайхаммар айта: «Сиз аврумай турма сюемисиз?» — дей. Ну, парахат яшама сюемисиз? — дей. Асгьабалар инсанлар чы. فقال, бу пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам, пайхаммаргъа: «والله إنا لنحب العافية». Аллагь учун, пайхаммар, сав яшама сюебиз деген. Ну, аврумай, савлукъ булан яшама сюебиз деп айтды дей асгьабалар. Пайхаммар айтды дей, алайгьиссалату вассалам: «وما خير أحدكم ألا يذكره الله». Олай болгъан заманда Аллагь сизин ичигизде хайыр этмегендир. Аллагьу Таала сизин эсгермей буса, сизин ичигизде хайыр ёкъдур деп айтды дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Эй, къардашлар, авруйгъанлар, бираз мусибат тюшгенлер, сабурлукъ этигиз. Аллагь гёрюп тура, Аллагь билип тура, сизге иш этип берген, шо гьар адамгъа берген буса, Аллагьу Таала берген ону. Сен магъа неге берген, огъар неге бермеген десенг, ону чечеген Аллагь. Кимге сюйсе Аллагь бере. Ону да унутмагъан Аллагь, огъар да бере сынавну Аллагьу Таала. Сабурлукъ этейик. Давайыгъыз, къардашлар, сабурлукъ этейик ва женнетлер къазанайыкъ. Аллагьны разилигин излейик, къардашлар. Аллагьу Таала, Аллагь сизин де, бизин де Аллагьу Таала мусибатларына, аз-маз авруларына чыдап, чыдап, зуваплар къазанып, женнетлер къазанагъанлар бизин барыбызны да этсин, я Раббал аламин. Гьа, мунда эшитемен сизин де, машаллагь, гьар жума гюн сизинки де уже мажлис юрюле мунда. Дарс. Шо бу жумада, Аллагь буюрса, ахшамда Гьюсейин гьажи узру болуп, жумада гелип болмады. Тек онда етишмесе де, мунда бир айтылгъан алим гележек сизге. Гелмей къалмагъыз. Иншааллагь, гелигиз, дарс болар сизге. Бизде де юрюле, къаттыгюн юрюле бизде. Бизде бираз тез башлангъан эди. Дарсны гьакъындан шулай зат бар, къардашлар. Имам Абу Гьурайрат. Имам Абу Гьурайрат. Абу Гьурайраны барыгъыз да эшитгенсиз. Неге имам деп айтаман? Гьадис илмудан, гьадис илмудан Абу Гьурайратны йимик гьадисни жыйгъан адам ёкъ. Билемисиз? Номер один, биринчи местода, биринчи медали бар Абу Гьурайратны гьадис жыйгъангъа. Эшитгенмисиз? 5374 гьадис жыйгъан имам Абу Гьурайра. Бу гьадис жыйгъанланы арасында имам санала бу. Абу Гьурайра къачан бусурман болгъанын билемисиз? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчюп, 7-нчи йыл. Бир 2 йыл ярымдан, 3 йылдан Пайхаммар гечинген. 7-нчи йыл бусурман болгъан Абу Гьурайра. А къара айтгъан чакъы гьадисге къара. Даже бугъар бирлери айтма сюйген: «Я Абу Гьурайра, сен чи 3 йыл бола бусурман болгъанынг. Бу ярда 20 йыл, 25 йыл бар бусурман болгъанлар, олар да айтмагъан сен чи айтгъан гьадисни, сен къайдан айтдынг?» — деген заманда Абу Гьурайра не айтгъан? Радияллагьу ангьу: «Сиз, — деген, — къурайшлар, ансарлар, базарларда турасыз, — дей. — Севдюгеринден ожакъ сакълап ишлеп турасыз, — дей. — А мен, — дей Абу Гьурайра, — ожагъы да ёкъ, ашама да тарыкъ тюгюл, жыйма да тарыкъ тюгюл. Шунда бирев къурсакъгъа тоймача азан берсе магъа, битди, Пайхаммарны къырыйында тура. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа геле, ондан-мундан делегациялар геле, жамаатлар геле, соравлар бере, булар жавап бере, соравлар бере. Илму чу о, къардашлар». Муну айтма сюйгеним, ал жумада озокъда, гьали англадыгъыз насигьатны. Но сиз гелсегиз дарсгъа, дарс бек гючлю зат, бек яхшы зат, къардашлар. Билип къоюгъуз, дарсларындан кёп доланагъан адам бек биле, къардашлар. Динден англавлу болма тарыкъ бусурман адам. Абу Гьурайра айта: «Пайхаммарны къырыйындан таймай тура эдим, — дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды, — дей, — бир керен: къая, я, къая деп айтды, халатын яйды, — дей. — Расулуллагь алейгьиссалату вассалам халатын, абасын яйды, — дей. — Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир зат охуду ичине, шо яйгъан абагъа, айтды, — дей, — ким бар шуну жыйып алып, — дей, — деген. Абу Гьурайра къырыйында токътагъан чы да, имамны къырыйында, къадини къырыйында, Пайхаммарны къырыйында Абу Гьурайра. Алып жыйып, юклеп жыйып, тёшюме къысдым, — дей Абу Гьурайра, айта. — Шо гюн, бугюн бир гьадисни мен, не то что гьадис, эшитген затны бир керен де мен унутмадым», — дей. Къара, бу даражагъа берип къойгъан, тюшюп къалгъан. Не затдан тюшген? Шо къадини йимик Пайхаммарны, о вакътидеги къадиси Пайхаммар болгъан. Гьалиги Пайхаммарыбыз сизин Гьюсейин гьажи. Туругъуз къырыйында. Илмулу боларсыз, иншааллагь, алимлер боларсыз, динден англавлу боларсыз, къардашлар. Абу Гьурайраны бирдагъы бир хабарын айтаман, къардашлар. Абу Гьурайра ач тура болгъан дагъы. Ончакъы да ач, бу сагьат бизин лап жугьут эди, лап пакъыр адам. Асгьабаланы заманы болгъан буса, лап бай адам болажакъ эди о. Абу Гьурайра ашама ашы ёкъ адам. Бир керен гьар заман къарай, Пайхаммарны къырыйындан чыгъа, гьарис чыгъа, барып шонда олтуруп къалгъан. Неге, шонда бирев сама чакъырар. Геле Абу Бакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу, айта, бу Абу Гьурайра билемсе де бир сорав бере огъар. Ну, бир сёз этме сюе, о, гьа, да, битдинг сёз. Бу да жавап бере огъар, Абу Бакр Сыддыкъ, бу эсине геле, ону уьюне апарар деп. Сорав берип, жавап да берип, битди. Гетип къала бу. Абу Гьурайра иши бажарылмады, ач къалды. Умар асгьаба геле шо кюйде. Пайхаммар геле, алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар англай ону. Бугъар сорав берген заманда айта: «Тюш артыма, тюш», — дей. Неге? Ашама сюегенин биле. Шончакъы да адам, ач адам. Артына тюш, — дей. Тюшген заманда агьлюсюне айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Бармы уьйде ашама зат?» — дей. «Бар бир зат». Сют бар дей. Бир стакан сют. Бир стакан сют кимге бола? Ачындан оьлюп барагъан адамгъа. Бу айта Абу Гьурайратгъа: «Бар, агьлу суффаны чакъыр», — дей. Агьлу суффаны сиз билесиз, къатыны ёкъ, ожагъы ёкъ, бир зат да ёкъ адамлар болгъан. Пайхаммар заманында 300-ден де къолай, бир-бирде аз бола болгъан, бир-бирде кёп бола болгъан. Межит ичинде тура болгъан. Вообще, шончакъы да пакъыр адам болгъан. Асгьабаланы адатындан болгъан, ашы кёп болса, шоланы чакъыра болгъан гьар заман. О заман Абу Гьурайратгъа айта: «Бар, чакъыр агьлу суффаны бир стакан сютге». Абу Гьурайрат инсан чы бу. Ба юрегине, ба, я шу магъа да болмай дагъы шу. Бунча чакъыр деп инсан ойлаша, тек Аллагьны амрусу, пайхаммар айтагъан зат Аллагьны амрусу. Бу не ихтияр бар? Бара, чакъыра агьлу суффаны, гелигиз. Гелген заманда Абу Гьурайраны къолуна тутдура о стаканны да. Айта Абу Гьурайра: «Ичир». Бере, ичди, тойду, къайтып алды. Ичди, тойду, къайтып алды. Ичди, тойду, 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 тойду. Бары да тойгъан. О заманда айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Гьа, Абу Гьурайрат, сен де къалдынг, мен де къалдым. Бир стакан. Сен де къалдынг, мен де къалдым», — дей. Абу Гьурайратны юрегине язгъанын биле Расулуллагь. Айта: «Я Абу Гьурайрат, олтур», — дей. Олтурта. «Ич», — дей. Иче тойгъанча. «Болду», — дей. Бу айта: «Ич». Бирдагъы ичди. Неге, о юрегинде бар чы. Экинчи ичди чи. Уьчюнчю ичди. Бу айта: «Ич», — дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О заман айта: «Я Расулуллагь». Абу Гьурайра иче, о заман айта: «Я Расулуллагь, дагъы ичип болмайман», — деп айта. Абу Гьурайра радияллагьу таала ангьу дагъы ичип болмайман деп, бу стаканны бере Расулуллагьгъа, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю ичип битдирип къойгъан шу стаканны. Къарагъыз, бу адамлар нечик гьалда болгъан, нечик динни гелтирген бизге, къардашлар. Шолай гьалда да охуй туруп гелген, шолай ач. Может, шолай ач болгъан буса, может, биз де бек охур эдик, бек тоягъангъа охумайбыздыр къайсыбыз да. Къарагъыз, къардашлар, Абу Гьурайратны етишген даражасы, китапларда яза, Пайхаммарны къыйырындан, шо Пайхаммарны дарсындан таймагъан адам шо. Шо себепден етишген Абу Гьурайрат шулай даражалагъа. Шону учун, къардашлар, сизин чакъыраман, сизин жума гюн юрюлеген шо дарслагъа гелигиз, къардашлар. Уьйде олтуруп, кёплер бар, мунда гелген нече жума болуп тура уже сизде. Шунда олтургъанлар да бар, шо вакъти уьйде олтуруп телевизоргъа къарайгъанлар да бар. Давай, ким зувабын кёп къазана? Ким вакътини арив йибере? Озокъда, шу динге тынглайгъан адам вакътини арив йибере. Сизин де бардыр кёп гюнагьлар, бизинки де бардыр. Шо мажлислер кафарат эте, гюнагьланы чайып къоягъан кафарат. Гелигиз, къардашлар, иманлы болажакъсыз, иншааллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.